भैया, एड्रेस तो एक बार बोल दीजिएगा। এড্ৰেছটো হৈ গ'ল আপোনাৰ ৰংঘৰ চাৰিআলি। ৰংঘৰ চাৰিআলি, নায়াৰা তেল ডিপুৰ কিনাৰত। হাজৰিকা অ'টো এজেঞ্চি। O, thik ase. Screen te number to dikha jabo na? Namaskar dada. Namaskar. Eitu bike, sei khan kei toka? এইখন 68। 68. 68. Aro kom hobo ni? কিবা এটা ডিছকাউণ্ট হ'ব আৰু। Kiba ekta discount hobo na? Hoi. Thik ase. Dada, eikhan kei toka? এইটো 73 আছে। 73 na? 73. O, eitu ki model hoi? এইটো আপোনাৰ 2024। 2024. O, hoi. Gari laga naam to ki ase? জুপিটাৰ ক্লাছিক। O, hoi, thik ase. Sei khan kei toka? এইখন আপোনাৰ পৰিব 68। 68? 68, 2023। Thik ase. 2023 model. Gari laga naam hoi Ntorq. O, thik ase, thik ase. Aro sei khan kei toka? এইখন আহিব আপোনাৰ 83। 83,000. 83,000। Gari laga naam to ki hoi? Ntorq hoi niki? Ntorq hoi, 2100 চলা হয়। हाँ, हाँ, 2100 किलोमीटर। किलोमीटर। कितना साल हुआ है? एक साल पूरा हुआ ही नहीं। एक साल पूरा नहीं हुआ। ठीक है। और ये वाला कितना है? इसका भी आएगा 83। 83,000। 83,000। इसका 5000 चला हुआ है। हाँ, ठीक है। तो शोरूम में ये रेट कितना है, मालूम है? यानी लगभग अंदाज से? 120 जैसा होगा। 120 जैसा। ठीक है। ये कितना दिन चलाया है? एक साल हुआ है। हाँ, हाँ। कितना किलोमीटर चलाया? 5000। 5000 किलोमीटर चलाया हुआ है। हाँ, ठीक है, ठीक है। अभी बाइक से देखता है, बाइक को देखता है। Sei khan kei toka? এইখন হ'ব আপোনাৰ 81। 81, 81,000. 81,000, 24ৰ। O, 2024 laga. 2024 laga. Pulsar 150. Pulsar 150, P 150। O, Pulsar P 150. O, o. Aru sei khan? NS 25 है। NS 25। NS 25। ओ, 125। 125। हाँ, हाँ। इसका होगा आपका 75। 75,000। वो 75,000 है, वो ऑन टेबल भी नेगोशिएट होगा ना? नेगोशिएट होगा। हाँ, ठीक है। इसका हो गया 70। 70? NS 125। हाँ। कितना किलोमीटर चलाया है? इसका आपका 8000, 9000 ऐसे चला है। हाँ, ठीक है, ठीक है। दुई हजार कितना का है? 70 का है, ये 2023 का होगा। हाँ, हाँ। ठीक है, ठीक है। और ये वाला? ये वाला 2023 का है। 65 है। 65,000। 65,000। ऑन टेबल भी नेगोशिएट होगा? हाँ, होगा। हाँ, ठीक है। और ये वाला? ये राइडर हो गया। हाँ। इसका 75 है। हाँ, 75,000। 75,000, 7000 चला है। कितना? 7000। 7000। चला हुआ है। हाँ, ठीक है। Eitu to kiman laga ase? इसका वो 59 है। 59,000। थाउजेंड। हाँ। इसका 2023 का होगा। हाँ, हाँ। पल्सर 125। RC to apuni khan jun manu lobo, tai laga naam te transfer kori kene dibo. Kori kene dibo. Aru sob included kiman asile? ইনক্লুডেড চব মিলাই 59। 59,000. Aru eitu wala? ये हो गया 60। 60,000. 60,000, 150 पल्सर। O, o, thik ase. Aru eitu? इसका भी हो गया 65। 65,000। 150 पल्सर। कितना किलोमीटर चलाया है? इसका 30 जैसे चला है। 30 किलोमीटर, ठीक है। और ये वाला? इसका हो गया 70,000। हाँ। 125 CC है। हाँ, 125 CC। पल्सर। और कितना है इसका दाम? इसका 70,000। 70,000। ये भी 23 का है। 2023 का।